ତମକେ ମନକେ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ, ଖାଲି ଠାନ୍କେ ନେନି, ଫଟୋ ଗୁଟେ କ୍ଲିକ କନି। ତାରପରେ ଇଟା ଏନ୍ତା ଆଏସି ଫଟୋ। ଆର୍ ଇଟା ଯେନ୍ ଦେଖୁଛ, ଇଟା ମୋର୍ ଭାଇ, ଏନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଫଟୋ। କେତେ କ୍ଲିନ ଆସୁଛେ ଆର୍ ଇ କ୍ୟାମେରା ଆପଟା ତମକେ ମନକେ ବି ଦେମି। ଆର୍ ମୋର୍ ଫଟୋ ମାନେ ଦେଖୁଛ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ। ତ ହେ ଭାଇ ମାନେ, ତମେ ବି DSLR ଆଇଫୋନ ଲେଖା ଫଟୋ ହେବାକେ ଚାହୁଁଛ ଆର୍ ତମେ DSLR ଆଇଫୋନ ନାଇଁ ନ ବୋଲେ ଇ ଭିଡିଓକେ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖ ଆର୍ ତମକେ ମନକେ DSLR ଆଇଫୋନ ଲେଖା ଫଟୋ ହେବାଟା ଶିଖେଇଦେମି, ଯେନ୍ଟା କି ଆଣ୍ଡ୍ରଏଡ ମୋବାଇଲ ଥି। ତ ଆଣ୍ଡ୍ରଏଡ ମୋବାଇଲ ଦେଖେଇ ଦେଉଛେଁ କେନ୍ଟା ଏ। ଇଟା ସେ ଆଣ୍ଡ୍ରଏଡ ମୋବାଇଲ, ଯେନ୍ଟା କି ତମେମାନେ ଦେଖୁଛ, ଆଣ୍ଡ୍ରଏଡ ମୋବାଇଲ ଲେଖା, ଇଟା ଦେଖ। ଇଟା ଆଣ୍ଡ୍ରଏଡ ମୋବାଇଲ ଏ, ଯେନ୍ଟା କି ଇଥି DSLR ଆଇଫୋନ ଲେଖା ଫଟୋ ହେବା, ଯେନ୍ଟା କି ତମକେ ମନକେ ଦେଖାମି ରିଅଲ ପ୍ରୁଫରେ। ଆର୍ ଇ ଭିଡିଓକେ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖବ, ଇଟା ପଇସା ନାଇଁ ନ, ଇଥିନେ ପଇସା ବି ନାଇଁ ନ। ଆର୍ ତମେ ଇ ଭିଡିଓକେ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖବ, ଆର୍ କେନ୍ତା ଲଗାସନ୍ ସବୁ ପ୍ରୋସେସ, ସବୁ କିଛି ତମକେ ମନକେ ଶିଖାମି। ଆର୍ DSLR ଆଇଫୋନ ଲେଖା ତମେମାନେ ବି ଫଟୋ ହେଇପାରବ, ଯେନ୍ଟା କି ତମେ ଭିଡିଓ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖଲା ପରେ, ସବୁ କିଛି ଜାନଲା ପରେ ମତେ ବି କମେଣ୍ଟ କରବ କେନ୍ତା କେନ୍ତା ଲାଗଲା ଭିଡିଓ। ଯେ ଇଥିରେ କେତେଟା ଫିଲ୍ଟର ଲାଗ୍ସି, କେନ୍ତା କେନ୍ତା ବଢ଼ିଆ ଦିଶସି, ଆର୍ ଆଇଫୋନ ଭଳିଆ ଦିଶବାର୍ ଫଟୋ ମାନେ ଯେନ୍ଟା କି ଆଣ୍ଡ୍ରଏଡ ମୋବାଇଲ ଥି କେବେ ନି ଦିଏ, ଆର୍ ମୁଇଁ ତମକେ ମାନେ ବତେଇଦେମି, ଯେନ୍ଟା କି ତମେ ମାନେ ଦେଖଲା ପରେ ସବୁ କିଛି ସୋର୍ ପାଇବ। ଆର୍ ଇ ଭିଡିଓକେ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖଲା ପରେ ସବୁ ମାନେ ସବୁ ଟିକେ ବି ମିଷ୍ଟେକ୍ ନି କରବ ଭାଇ ମାନେ। ଆର୍ କିଛି ଗଲତି ହେଲା ବୋଲେ ମତେ ଗେଲ୍ ନି ଦେବ ସେଟା, କାଁ ହେଲା ଯେ କି ତମେ ନି ଦେଖିଥିବ ବୋଲେ, ନି ହେଲା ବୋଲେ ନି କହେବ। ତ ଭିଡିଓକେ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖବାର୍ ପଛେ ତମେ ମାନେ ସବୁ କିଛି ଜାନବ। ଆର୍ ଆଣ୍ଡ୍ରଏଡ ମୋବାଇଲ ଭଳିଆ କେନ୍ତା ଆଇଫୋନ ଲେଖା ଫଟୋ ହେବା ଯେ ତମେ ମାନେ ଦେଖଲା ପରେ ସବୁ ପ୍ରୋସେସ ସବୁ ଜାନି ପାରବ। ଆର୍ ତ କେନ୍ତା ଆର୍ କରସନ୍ ଯେ ତମକେ ମାନେ କ୍ୟାମେରା ଟେଷ୍ଟ କରି ଦଉଛେଁ, କ୍ୟାମେରା ଟେଷ୍ଟ କରି ସାରଲା ପରେ ତମକେ ମାନେ ସତ୍‌ଟା ଆର୍ ମିଛ୍‌ଟା କାଣା ଯେ ତମକେ ମନକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ଆର୍ କ୍ୟାମେରା ଟେଷ୍ଟ କର୍ମା ଏଛନ୍, DSLR ଆଇଫୋନ ଲେଖା ଆସି କି ନି ଯେ ତମକେ ମନକେ ଭିଡିଓ ଥି ଦେଖାମି। ତ ଏଛନ୍ ପହେଲା ଆମେ କ୍ୟାମେରା ଟେଷ୍ଟ କର୍ମା ଆର୍ ତମକେ ମନକେ ଦେଖାମି, ଇ ଜାଗା ଥି ଟେଷ୍ଟ କର୍ମି, ଯେନ୍ଟା ତମେ ମାନେ ଦେଖଲା ପରେ ସବୁ ପ୍ରୋସେସ ସୋର୍ ପାଇବ ସତ୍ କି ମିଛ୍ ଯେ। ଆର୍ ଜାନଲା ପରେ ତମେ ମାନେ ବି କମେଣ୍ଟ କର କେନ୍ତା ଲାଗଲା ଇ ଭିଡିଓଟା ଯେ। ଦେଖମା, ଚାଲ ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମା ଏଛନ୍। କ୍ୟାମେରା ଟେଷ୍ଟ ନେମା ଏଛନ୍, ଯେନ୍ତା କି ଶାନଦାର ଫଟୋ ବି ଫଟୋ। ଆର୍ ବାଦଲ ମାନେ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ତମେ ମାନେ ଦେଖୁଛ ତ, ବାଦଲ ମାନେ ଟିକେ ଦେଖେଇ ଦିଅ। ତ ଏଇ ବାଦଲ ମାନେ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଆର୍ ତମକେ ମନକେ କେନ୍ତା ଦିଶବା ଯେ ସେ ବାଦଲ ମାନେ ଦେଖବ ଆର୍ ଭିଡିଓକେ ଦେଖବ ଏଣ୍ଡ୍ ତକ୍। ଆରୁ ଇ ଭିଡିଓରେ କେନ୍ତା ଫାଇଲ ଲଗାସନ୍ ଯେ ସେଟା ବି ବତାମି ଆର୍ ତମକେ ଦେଖେଇ ସାରଲା ପରେ, ଟେଷ୍ଟ କରି ସାରଲା ପରେ ସବୁ କିଛି ବତାମି। ତ ଇ ଭିଡିଓକେ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖ। ତ ପହେଲା ଆମେ ଇତାର ଫଟୋ ଗୁଟେ ନେଇଯାଉଁ, କେନ୍ତା ହେବା ଯେ ଟିକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ ଖାଲି କ୍ୟାମେରାର ଫଟୋ। ଇଟା ଦେଖ, କ୍ୟାମେରାର ଫଟୋ ତମକେ ଦେଖଉଛେଁ ଖାଲି ଇଟା। ଆର୍ ସେ ଆପ୍‌ର ଫଟୋ ଦେଖାମି ଇତାର ପରେ, ଯେନ୍ଟା ଇତାର ଫଟୋ ଦେଖ ଏନ୍ତା ଆସୁଛେ। କେନ୍ ଗଲା ଫଟୋ? ତ ଦେଖ, ଏନ୍ତା ଆସୁଛେ କ୍ୟାମେରାର ଫଟୋ, ଟିକେ ଟିକେ ଘେର୍ ଘେର୍ ହଉଛେ। ଏନ୍ତା ଆସୁଛେ। ଇଟା ସେ ଆପ୍ ଯେନ୍ଟା କି ତମେମାନେ ଦେଖୁଛ, ଏଛନ୍ ଆମେ କର୍ମା ଏଛନ୍ କ୍ୟାମେରା ଟେଷ୍ଟ, ଇଥିଟା ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ତ ଇଥିନେ ଦେଖି ସାରଲା ପରେ ତମକେ ମନକେ ସବୁ କିଛି ବତେଇଦେମି। ଦେଖ, ଇଟା ଯେନ୍ ଦେଖୁଛ, ଇଟା ମୋର୍ ମାନୁ ଭାଇ ଗୁଟେ, ଇତାର ସାଙ୍ଗେ ଫଟୋ ଘିଚି ଦଉଛେଁ। ଏଟା ଦେଖ, କେନ୍ତା ଦିଶବା ଯେ ଖାଲି। ଫଟୋ ତ ଘିଚିନେନ, ଲୋଡ଼ିଂ ଟିକେ ନଉଛେ। ତ ଫଟୋ କେନ୍ତା ହେଲା, ଟିକେ ଦେଖି ଦେଖ ତମେ ବି। ଦେଖ, ଏନ୍ତା ଆସୁଛେ ଫଟୋ। ଏନ୍ତା ଆସୁଛେ ଫଟୋ। ମତେ ଏଡିଟ୍ କରି ପଠେଇ ପଠେଇ ଛାଡ଼ମି। ତ ଇତାର ଫଟୋ ନଉଛେ, ଦେଖ ଏନ୍ତା କରି ଗୁଟେ, ଯେନ୍ ତମେ ଦେଖୁଛ। ଇତାର ଫଟୋ ଦୁଇ ତିନିଟା ନେଇ ଦଉଛେ, ଆର୍ କେନ୍ତା ଦିଶବା ଦେଖେଇ ଦଉଛେ ତମକେ ମନକେ। ଫଟୋ ନେଲା ପରେ ତମକେ ମନକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେ କ୍ୟାମେରା ଟେଷ୍ଟରଟା କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ସେ ଫଟୋ ମାନେ। ତମେ ମାନେ ଦେଖଲା ପରେ ଜାନବ କି କେନ୍ତା ସତ୍ କି ମିଛ୍ ଯେ। ତମେ ମାନେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେ ସେ ଫଟୋଟା। ତ ଫଟୋ ଇଟା ଦେଖ, ଏନ୍ତା ଆସୁଛେ ଫଟୋ। ଦେଖ, ଏନ୍ତା ଆସୁଛେ ଫଟୋ, କେନ୍ତା ଭଲ୍ ଆସୁଛେ କି ନା? ତ ଇଟା ଆସୁଛେ ଫଟୋ ମାନେ, ଦେଖ, ନି କହ। ତ ଇଟା ଆସୁଛେ ଫଟୋ ମାନେ, ଯେନ୍ଟା ତମେ ଦେଖୁଛ, ଇଟା ଫଟୋ ଏନ୍ତା ଦିଶୁଛେ। ତ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ କହ, ଆର୍ ଫଟୋ ଦୁରା ଫେର୍ ଟେଷ୍ଟ କର୍ମା। ଇତାର ଫଟୋ ଗୁଟେ ନେଇକରି ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ ତମକେ ମାନେ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଫଟୋ ଯେ ଟିକେ ଖାଲି। ତ ଇତାର ଫଟୋ ଦେଖି ସାରଲା ପରେ ତମେ ମାନେ, ଆର୍ ଗୁଟେ ପୋଜ୍ ଦେ ତ ରେ। ତ ଇତାର ଫଟୋ ଦେଖମା ତମରଟା କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଯେ। ଦେଖ, ଆର୍ ଇ ଜାଗା ମାନେ ଯେନ୍ତା ଦେଖୁଛ, ଇଟା ମାନେ ଆମେ ଏଠାନେ ବୁଲି ଆସିଥିନୁ। ଏଇଟାନେ ଫଟୋ ଟେଷ୍ଟ କରୁଛୁଁ, ଦେଖ ଏଇଟା। ତ ଦେଖ ଫଟୋ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଯେ। ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଲୋଡ଼ିଂ ନଉଛେ, କେନ୍ ଗଲା ଲୋଡ଼ିଂ? ୟା ଦେଖ ଫଟୋ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ। ଇ ଫଟୋ ମାନେ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁଛ ତ? ତମେ ଇ ଫଟୋ ଏନ୍ତା କର, କେନ୍ତା କରବ ଯେ ମୁଇଁ ସବୁ ପ୍ରୋସେସ ଏଛନ୍ ବତାମି, ତମେ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖବ ଇ ଭିଡିଓକେ। ତ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖବାର କାଜି ତମେ ମାନେ ଇ ଫଟୋ ଗୁଟେ ବି ଦେଖିଦିଅ, ଯେନ୍ତା ଇ ଫଟୋ କେନ୍ତା ଆଏବା ଦେଖବ ଖାଲି ଟିକେ। ଖାଲି ଫଟୋ ଗୁଟେ ଦେଖଲା ପରେ ତମେ ମାନେ ସବୁ ପ୍ରୋସେସ ଜାନି ପାରବ। ଆର୍ କେନ୍ତା ଆର୍ କରବ ଯେ, ଦେଖ ଇଟା ଫଟୋ ଘିଚିନି ନ, ଆର୍ ଗୁଟେ ଘିଚି ଦଉଛେଁ ତମକେ ଦେଖାବାର କାଜି। ଆର୍ ଦେଖ ଫଟୋ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଯେ, ଖାଲି ଟିକେ ଦେଖ। ତ ଇଟା ଫଟୋ ଯେନ୍ଟା ତମେ ମାନେ ଦେଖୁଛ, ଇଟା ସାଙ୍ଗେ ଫଟୋ ଇଟା ଦିଶୁଛେ, ତମେ ମାନେ କମେଣ୍ଟ କର। ଆର୍ ବାଦଲ ଦେଖ କେନ୍ତା ଦିଶୁଥିଲା ବ୍ଲାକ୍ କଲର୍‌ର, ଆର୍ ଇନର୍ ବାଦଲ ଦେଖ, ଇନର୍ ବାଦଲ ଏନ୍ତା ଦିଶୁଛେ। ଆର୍ ଫଟୋ ଦେଖ, ଇଟା ଏନ୍ତା ଦିଶୁଛେ, ଆର୍ ଇଟା ବି ଯେନ୍ ଦେଖୁଛ, ଇ ପ୍ରାୟ ଇ ପିଲାଟା ବି ବାଦଲ ଏ। ଆର୍ ଇ ଭିଡିଓ କେ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖ। ଏଛନ୍ ତମକେ ମନକେ କ୍ୟାମେରା ଦେମି ଆର୍ ଆପ୍ ବି ଦେମି, କ୍ୟାମେରାର ଯେନ୍ ମାନେ ନେବାକେ ଚାହବ। ଆରୁ ଯେନ୍ ମାନେ ନି ଜାନ, ଭିଡିଓ କେ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖ। ଆର୍ ଜାନୁଛ ବୋଲେ ତମେ ମାନେ ନି ଜାନି ପାର, ଲେକିନ୍ ମୁଇଁ ତମକୁ ସବୁ କିଛି ବତାମି ଇ ଭିଡିଓ ଥି। ତ ତମେ ମାନେ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖ। ଆରୁ ତମେ ମାନେ ଦେଖଲା ପରେ ତମେ ମାନେ ଏନ୍ତା ଫଟୋ ମାନେ ହେଇପାରବ, ଯେନ୍ଟା କି ତମକେ ମନକେ ସବୁ ବତାମି। ଆର୍ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ବା ଭିଡିଓଟା, ତମେ ମାନେ ଏନ୍ତା ଦେଖଲା ପରେ ମତେ କମେଣ୍ଟ କରବ। ଯେନ୍ ମାନେ ଡାଉନଲୋଡ୍ କରବାକେ ଚାହୁଁଛ ବେଲେ ଇଟା କ୍ରୋମ୍, ଯେନ୍ଟା କି କ୍ରୋମ୍ ନୁ ଡାଉନଲୋଡ୍ କରବ ଏନ୍ତା କରି। ତ କ୍ରୋମ୍ କେ ଯିବ, ମୁଇଁ ଡାଟା ଚଲାସି। କ୍ରୋମ୍ କେ ଗଲା ପରେ ଏଠାନ୍ ଯିବ। ତ ଇନେ ଦେଖ LMC, ଯେନେ LMC ସର୍ଚ୍ଚ କରାହେଇଛେ ଆଘନୁ ବୋଲେ LMC ଟା। ତ LMC 8.4 ଇନେ ସର୍ଚ୍ଚ କରିଦେଉଛେ। ଆଗରୁ ଥରେ ସର୍ଚ୍ଚ କରବା ଏନି ପଡ଼େ ନା, ଏଇଟା LMC ଅଛେ। ତ LMC 8.4 କେ ସର୍ଚ୍ଚ କରବ। ହେନୁ ଯେନେ ଦେଖ 17, 18, 15, 14 ଦେଇଛେ। ମୁଇଁ କ୍ଲିକ୍ କରମି 13 ଠାନକେ, କ୍ଲିକ୍ କରମି 13 ଠାନକେ। ତ ଏଇଟା ଦେଖ ସେ 13, LMC 8.4 R13 APK। ତ ଏଇଟା ଏନ୍ତା ଡାଉନଲୋଡ୍ କରବାରଟା। ତ ଇନୁ ଡାଉନଲୋଡ୍ କରି ପାରବ। ଡାଉନଲୋଡ୍ କରି ସାରଲା ପରେ ତମେ ମାନେ ଫାଇଲ୍ ଲଗାସନ୍ କେନ୍ତା ଯେ ଦେଖମା, ଚାଲ ଭିଡିଓ କେ। ତ ବେକ୍ କରିଦଉଁ। ମାନେ ଫାଇଲ୍ ଲଗାବାର କାଯେ ତମକେ ସେ ଆପ୍ କେ ଓପନ୍ କରବାର ପଡ଼ବା, ଯେନେ LMC। ତ LMC ଓପନ୍ କରବ ଏନ୍ତା କରି। ଓପନ୍ ହେଲା ପରେ ତମକେ ଉପରେ ଦେଖାବା ସେଟିଂଟା, ଯେନେ ସେଟିଂ ବୋଲି ଅପସନ୍ ଦିଶୁଛେ। ଦେଖ ଏଇଟା ଅପସନ୍। ତ ଏଠାନେ କ୍ଲିକ୍ କରବ। କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଏଛନ୍ ତମେ ମାନେ ଏନ୍ତାଟା କିଛି ବି ନି କରବ। ପହଲା ଯିବ ହେନୁ ମୋର୍ ସେଟିଂକେ। ମୋର୍ ସେଟିଂକେ ଗଲା ପରେ ଏଇଟା MORE, ମୋର୍ ସେଟିଂକେ ଯିବ, ମୋର୍ ସେଟିଂକେ ଗଲ। ତ ମୋର୍ ସେଟିଂକେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ମୋର୍ ସେଟିଂ ଲୋଡିଂ ନଉଛେ। ତ ମୋର୍ ସେଟିଂକେ ଗଲା ପରେ ଏଛନ୍ SAV ଦେଖ, ସେଟିଂ ଭଲିଆ ଅଛେ ଯେନ୍ଟା LMC। LMC ତଲେ ସେଟିଂ, ସେଟିଂର ତଲେ ତାର ସେଭ୍, SAV ସେଭ୍ ଅଛେ। ଏଠାନକେ ଯିବ ସେଭ୍। ସେଭ୍ ଠାନକେ ଗଲା ପରେ ସେଭ୍ ସେଟିଂ ଫେର୍ ଅଛେ। ସେଭ୍ ସେଟିଂ ଯେନ୍ଟା କି ତମେମାନେ ଦେଖୁଛ, ଏଇଟା କରବ ସେଭ୍ ସେଟିଂ। ଇନେ ଲେଖବ ନାଁ ଗୁଟେ, ଯେନ୍ଟା କି ତମେମାନେ ଯେନ୍ ନାଁ ବି ଲେଖି ଦେଖ। ତ ମୁଇଁ ଲେଖମି ଇନେ ମୋର୍ ନାଁ DEPAK, ଦୀପକ ରଣା, ଯେନ୍ଟା ଲେଖନି। ୟେସ୍ କନି, ୟେସ୍ ହେଲା। ତମେମାନେ କରବ ହେନୁ ବେକ୍। ଇଟା ଦେଖ, ଏଟା ଏନ୍ତା ହେଲା। ତ ବେକ୍ କରବ। ତ ଏଇଟା କର୍ମା ବେକ୍, ଏନ୍ତା ସ୍କ୍ରଲ୍। ବେକ୍ କଲା ପରେ ତମକେ ଦରକାର ପଡ଼ବା ଇ ଆପ୍ ଗୁଟେ। ସେ ଆପ୍ର ନାଁ ହଉଛେ ଦେଖ GCM। ତମକେ GCM ଫାଇଲ୍ ଦରକାର ପଡ଼ବା। ତ ପ୍ଲେ ଷ୍ଟୋର୍ ନେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ କେନ୍ତା ଦିଶେ ସେ ଆପ୍ ଯେ। ତ ପ୍ଲେ ଷ୍ଟୋର୍ କେ ଗଲା ପରେ ତମକେ GCM ସେ ସର୍ଚ୍ଚ କରବ, GCAM, GCM, GCM କମ୍ G। ଇନେ ସର୍ଚ୍ଚ କରିଥିନି GCM ଫାଇଲ୍। ତ ଇଟା GCM ଫାଇଲ୍। ତ ଦେଖ, ଇତାର ନାଁ ମାନେ ତମେ ବି ଦେଖିଦିଅ। ତ ଇଟା ସେଟା ଫାଇଲ୍। ତ ଇଟା ମନେ ଓପନ୍ ଅଛି ନ, ଇଟା ଅଛି। ତ କାଣା କର୍ମା, ଇଟାକେ କର୍ମା ଏଛନ୍, ଇନେ ଥିବା। ତ ଇଟାକେ ଓପନ୍ କର୍ମା। କେଁ ଗଲା, କେଁ ଗଲା? ଓପନ୍, ଯେନ୍ଟାକେ ଓପନ୍ କରବ। ଓପନ୍ କଲା ପରେ ତମକେ ପ୍ରୋସେସ୍ ମାନେ ଆଇବା, ଯେନ୍ଟାକି ତମେ ଏଲାଉ ବି ନି କରବ ଆର୍ କିଛି ବି ଦରକାର ନି ପଡ଼େ ନ ଏନ୍ତା କରି। ତ ମନେ ଡାଟା ନି ଚଲାବା, ଡାଟା ଚଲେଇ ଦଉଁ। ଡାଟା ଚଲାଲା ପରେ ତ ଇଟା ସେଟା ଦେଖ ଏନ୍ତା ଥିସି। ତ ଇନେ ଫାଇଲ୍ ମାନେ ବହୁତ ପ୍ରକାର ମାନେ ଥିବା। ଆର୍ ଯେନ୍ଟା ଆମେ ଲଗାମା, ସେ ଫାଇଲ୍ ବି 300 କେତେଟା ଯେ ଅଛି। ତମେ ମାନେ ଦେଖଲା ପରେ ସୁର୍ ପାଇବ। ତ ଇ ଭିଡିଓ କେ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଦେଖବ ଆର୍ ଲାଇକ୍ ଗୁଟେ ବି କରିଦିଅ ଭାଇ ମାନେ। ତ ଇନେ ଲେଖା ହେଇଛେ LMC, ଯେନ୍ଟା କି 396ଟା ଅଛେ। ତ 96ଟା ଅଛେ। ତ ଇଟା LMC ଡାଉନଲୋଡ୍ କର୍ମା। LMC ଅଛେ, ଇଟା LMC ଫାଇଲ୍। ତ ଇନେ ଅଛେ LMC ର ଫାଇଲ୍, ଯେନ୍ଟା କି ତମେମାନେ ଦେଖୁଛ। ଆର୍ ମୁଇଁ ତମକେ ଡାଉନଲୋଡ୍ କରି କରି ଦେଖେଇ ଦଉଛେ, କେନ୍ତା ଡାଉନଲୋଡ୍ କରସନ୍ ଯେ ସ୍କାଇ ଏଡିଟ୍। ତ ଇନେ ଅଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ତମେମାନେ ଦେଖିଛ। ମୁଇଁ ଡାଉନଲୋଡ୍ କରି କରି ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ ତମକେ ମାନେ କେନ୍ତା ଡାଉନଲୋଡ୍ କରବ ଯେ। ଇଠାନକେ କରବ କ୍ଲିକ୍। ତ ଇନଟା ଦେଖ, ଇଟା ଗୁଟେ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଯେ, ଏବା ଲୋଡିଂ ନଉଛେ ଫଟୋ। ଫଟୋ ଲୋଡିଂ ନେବାର ପରେ ଦେଖ, ଇଟା କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ସ୍କାଏରଟା। ତ ଇଟା ସ୍କାଏରଟା, ଯେନ୍ଟା କି ଏନ୍ତା ବ୍ଲୁ କଲର୍ ଡାଉନଲୋଡ୍ ଅଛେ, ସେନକେ ଡାଉନଲୋଡ୍ କରବ। ଡାଉନଲୋଡ୍ କରି ଦଉଛେଁ ମୁଇଁ ତମକେ ଦେଖାବାର ଲାଗି। ତ ଡାଉନଲୋଡ୍ ହେଲା ମୋରଟା। ଗୁଟେ ଆଡଭର୍ଟାଇଜଟେ ଆସିଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ତମେମାନେ ଦେଖୁଛ ଆଡଭର୍ଟାଇଜ। ଆର୍ ଇଟା କ୍ଲୋଜ୍ କରବ। ଆଡଭର୍ଟାଇଜ ଗଲା। ଆଡଭର୍ଟାଇଜ ଗଲା ପରେ ବେକ୍ କର୍ମା। ବେକ୍ କରିଦଉଁ ଟିକେ। ଆର୍ ଆମେ ଫେର୍ ଗୁଟେ ଡାଉନଲୋଡ୍ କର୍ମା। ଫେର୍ ଗୁଟେ ଡାଉନଲୋଡ୍ କରିଦଉଁ, ଯେନ୍ଟା କି ଭଲ୍ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା ତମକେ ମନକେ। ଆର୍ ଇଟା ମାନେ ଡାଉନଲୋଡ୍ କରବ ଭାଇ ମାନେ। ଇଟା ଦେଖ ଏନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଇଟା ଗୁଟେ ବି। ଆରୁ ଇଟା ବି ପାକିସ୍ତାନ କି କାଣା ଯେ ଲେଖା ହେଇଛେ, ଆଇଫୋନ୍ HD। ତ ଇଟା ଦେଖ ଏନ୍ତା ଅଛି। ମୁଇଁ ଇଟା ଡାଉନଲୋଡ୍ ନି କରେ, ମୋର୍ ଥି କେଜାନେ ହେବା ନି ଯେ। ତ ଇଟା ଦେଖ, କାଣା ଦେଇଛେ। ହଁ, ଇଟା ଗୁଟେ ବି ଡାଉନଲୋଡ୍ କରିଦଉଁ। ଇଟାକେ ଡାଉନଲୋଡ୍ କଲା ପରେ ତମକେ ମନକେ କେନ୍ତା ଫାଇଲ୍ ଲଗାସନ୍ ଯେ, ସେଟା ବତାମି ଏଛନ୍। ଫାଇଲ୍ ଲଗେଇ ସାରଲା ପରେ ତମର୍ ଫୋନ୍ ବି କ୍ୟାମେରା ହେନ୍ତା ହେବା। ତ ଦେଖୁଛେଁ, ହେଲା ତ ହେଲା। ଇନେ R15 ପ୍ରୋଟା ଗୁଟେ ବି ଅଛେ ମସ୍ତଟା। ଦେଖ, ଇ ତଲକେ ପଲେଇଆବ ପୁରା। ତଲକେ ପଲେଇ ଆଇଲା ପରେ କେନ୍ ଗଲା? ହଁ, ଇନେ ଅଛେ R15 ପ୍ରୋଟା ଗୁଟେ। ତମକେ ମନକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ସେଟା ବି ଆର୍ ବହୁତ ଭଲ୍ ଆଏସି। ହଁ, କେନ୍ ଆଡ଼େ ଗଲା? ତ ସେଟା ନି ଆସବାର୍ ତାଲି। R15 ତମେ ନୁରବାକେ ଚାହୁଁଛ ବୋଲେ ସେଟା ବି ସିଲେକ୍ଟ କରବ। ମୁଇଁ ଡାଉନଲୋଡ଼ କରି କରି ରଖିଛେଁ ଆଘନୁ। ତ ଏଟା କର୍ମା ବେକ୍। ହେଲା, ତାମାନେ ହେନୁ ଇଠାନ୍କେ ଯିବ। ଇଠାନ୍କେ ଗଲା ପରେ ତମକେ ମନକେ ପଡ଼ବା ଫାଇଲ୍, ଯେନ୍ଟାକି ତମର୍ ମୋବାଇଲର ଫାଇଲ୍। ଆର୍ ମୋର୍ ନ ଅଛେ ସେ ମୋବାଇଲର ଫାଇଲ୍, ଫାଇଲ୍ ମ୍ୟାନେଜର୍ ଅଛେ, ଫାଇଲ୍ ଅଛେ ଇଠାନେ। ତ ଫାଇଲ୍କେ କ୍ଲିକ୍ କରବ, ଫାଇଲ୍ ମ୍ୟାନେଜର୍ ଫାଇଲ୍କେ ବୋଇଲେ ଫାଇଲ୍କେ, ଯେନ୍ଟା ଫାଇଲ୍ କ୍ଲିକ୍ କଲେ ଏନ୍ତା ହେବା। ଫୋନ୍ ଷ୍ଟୋରେଜ୍, ଯେନ୍ଟା ତଲେ ଦେଖୁଛ ଫୋନ୍ ଷ୍ଟୋରେଜ୍ ଲେଖା ହେଇଛେ, ଇଠାନ୍କେ କ୍ଲିକ୍ କରବ। ଇଠାନ୍କେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ତମକେ ମନକେ ପଡ଼ବା ଡାଉନଲୋଡ଼, ଯେନେ ଡାଉନଲୋଡ଼ କରିଛେଁ କିନି ଆମେ। ତ ଇଠାନ୍କେ କରବ ଡାଉନଲୋଡ଼। ଡାଉନଲୋଡ଼ କଲା ପରେ ତମକେ ସେ GCM ଫାଇଲ୍, GCM କନଫର୍ମ ଥିବା। ତ ଇଠାନେ CONFI କାଣା ଯେ, ତ GCM ହେନେ ଅଛେ। ତ ଆମେ ଡାଉନଲୋଡ଼ କଲା ଠାନ୍କେ ଦେଖେଇ ଦେଉଛେଁ, ସେଟା ଡାଉନଲୋଡ଼ କରିଥିନା। ଏଟା ଦେଖ, ଯେନ୍ଟା ଏ ଦୁଇଟା ଅଛେ, ଡାଉନଲୋଡ଼ କରିଥିନା। ତ ଇଠାନ୍କେ ଟିକେ ଲଙ୍ଗ୍ ପ୍ରେସ୍ କରବ, ଟିକେ ଛିବ। ତ ଏଇଟା ଛିଲା ପରେ ତମକେ ମନକେ ଏଇଟା ଦେଖ, ତଲେ MOVE ଲେଖା ହେଇଛେ ନା? ତ ଇନେ ଲେଖବ MOVE, ମୁଭ୍ ଲେଖା ହେଇଛେ, ଏଇଠାନ୍କେ ଛିବ। ମୁଭ୍ କଲା ପରେ ତମେମାନେ ସେ ଯେନ୍ ଆମେ ଫାଇଲ୍ ଲଗାମା, ଯେନ୍ କେନେ ଲଗାମା ଜାନୁଛ ତ? LMC84, ଯେନେ LMC84 ଅଛେ ଇନେ। ତ ଏଇଟା ଦେଖ, LMC84 ଅଛେ, ଇଠାନ୍କେ କ୍ଲିକ୍ କରବ। କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ତମକେ ମନକେ MOVE ଟୁ TO HERE ଲେଖା ହେଇଛେ, ଏଠାନ୍କେ କ୍ଲିକ୍ କରବ। ତ ହେଲା ଆମର ଫାଇଲ୍ ରେଡ଼ି। ତ ସେନେ ଅଛେ, ଯେନ୍ତା ଇ ହେଲା। ତ ଆମେ ଏଛନ୍ ଆମା କ୍ୟାମେରାକେ। କ୍ୟାମେରାକେ ଆଏଲା ପରେ କ୍ୟାମେରା ଓପନ୍ କରିଛେଁ। ଦେଖ, ଇନେ ଲେଖବା ONLY ଦିସ୍ ଟାଇମ୍। ତ ଏଠାନ୍ ମଝିଟା କ୍ଲିକ୍ କରବ। ମଝିଟା କ୍ଲିକ୍ କରି ସାରଲା ପରେ ଫଟୋ ଗୁଟେ ଉଠେଇ ଦେବ। ଦେଖୁଛେ, ଦେଖ, ଇଟା ଭଲ୍ ନି ଆସେ ତାଲି ଇଠାନ୍କେ, ଫଟୋ ଇଠାନ୍କେ କରବ। ଇଠାନେ ଦେଖ, ଇଟା ଯେନେ ମଝିନେ ଅଛେ, ଇନେ ଇଟା ମଝିନେ ଅଛେ, ଇନ୍କେ କ୍ଲିକ୍ କରବ ଦୁଇଥର। ଆର୍ ଦେଖ, ଫାଇଲ୍ ମାନେ ଲାଗ୍ଲା, ଯେନେ ମୁଇଁ ଡାଉନଲୋଡ଼ କରିଥିନି। ଆର୍ ଆଘ ଡାଉନଲୋଡ଼ କଲାଟା ବି ଅଛେ, ତମକେ ମନକେ ଦେଖାବାର୍ କାଜେ ଅଛେ, ଯେନେ ତମେମାନେ ଦେଖୁଛ ଇଟା। ଆର୍ ଇଠାନ୍କେ ଯେନ୍ R15 ସ୍କାଇ, ଯେନ୍ଟା ଇଟା ଦେଖ, ଇଟା ଲଗାନି ଇମ୍ପୋର୍ଟ। ଇନେ ଇଆଡ଼େ ଏରୋ ଚିହ୍ନା ଅଛି, ସେଟାକେ କରବ, ହେନୁ ଏନ୍ତା ଲଗାବ। କେନ୍ ଗଲା ସେ R15, R15 ସ୍କାଇ? ଇଟା ଗୋଟେ ଭଲ୍ ଦିଶସି। IMPORT, ଇମ୍ପୋର୍ଟ ଅଛେ, ଇଠାନ୍କେ ଇମ୍ପୋର୍ଟ କରବ। ଆର୍ ଫଟୋ ଦେଖ, ଇଟା ବାଦଲ ପାଗ କେନ୍ତା ଅଛେ। ତ ଇଆଡ଼େ ଦେଖ, ବାଦଲ ପାଗ କେନ୍ତା ଅଛେ ଆର୍ ଫଟୋ କେନ୍ତା ଆଇବା ଯେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ଇଆଡ଼େ ଘିଚି ଦଉଛେଁ। ତ କଲା କଲା ଦିଶୁଛେ ନା, ଫଟୋ ଟିକେ ଦେଖବ। ଫଟୋ ଖାଲି ଟିକେ ଦେଖ ଇଟା। ତ ଦୁଇଟା ଘିଚି ଦଉଛେଁ। ଆର୍ ଲୋଡ଼ିଂ ଟିକେ ନେସି ଭାଇମାନେ, ଯେନ୍ଟା ଦେଖ ତଲେ ଲୋଡ଼ିଂ ନଉଛେ ଫଟୋ। ତ ଲୋଡ଼ିଂ ନେଲା ପରେ ତମେମାନେ ଦେଖ, ସବୁ ପ୍ରୋସେସ୍ ଦେଖବ, କେନ୍ତା ଭଲ୍ ଦିଶୁଛେ କି ନାଇଁ ଯେ। ତ ଇଟା ଦେଖ, ସେ ଫଟୋକେ ଦେଖୁଛ ତ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ? ଇଆଡ଼େ ଦେଖ, ଇଟା ଫଟୋ, ଇଟା ଫଟୋ, ଇଟା ଫଟୋ। ଆର୍ ଇଆଡ଼େ ଦେଖ, ସେଟା କେନ୍ତା କଲା କଲା ଦିଶୁଛେ ଆର୍ ଫଟୋଥି କେନ୍ତା ଆସୁଛେ, ଦେଖୁଛ ତ? ଫଟୋଥି କେନ୍ତା ଆସୁଛେ। ତ ଇଆଡ଼େ ଦେଖ, ଆମର ଆଡ଼େ ବାଦଲ ପାଗ କେନ୍ତା କରିଛେ। ଆର୍ ଇଆଡ଼େ ଫଟୋ ଗୁଟେ ବି ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ତ ଇଆଡ଼େ ବି ଭଲ୍ ଆସ୍ବା କି ନାଇଁ ଯେ ତମେ ବି ଦେଖିପାରବ। ତ ଲୋଡ଼ିଂ ଟିକେ ନେସି 1 ସେକେଣ୍ଡରଟା, ଯେନ୍ଟାକି ତମେମାନେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ତ ଫଟୋ ଆଏଲା, ଦେଖ। ତ କେନ୍ତା ଆସୁଛେ ତମେମାନେ ବି ଦେଖ। ଆଇଫୋନ୍ ଭଳି ଆସୁଛେ ନା କି ଆଇଫୋନ୍ରୁ ଅଧ୍କା ଆସୁଛେ, ତମେମାନେ କମେଣ୍ଟ କର। ତ ଇ ଭିଡ଼ିଓକେ ଦେଖବାର୍ କାଜେ ଦିଲ୍ ସେ ଥ୍ୟାଙ୍କ୍ ୟୁ। ଆରୁ ତମକେ ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ୍ ଲାଗିଥିବା କି ନାଇଁ ଯେ କମେଣ୍ଟରେ କର। ଆର୍ ତମକେ ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବୋଲେ ଲାଇକ୍ ଆର୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ଆର୍ ସେୟାର କର। ଅଲଗା ଲୋକକେ ସେୟାର କରବାଟାକେ କର, ଯେନ୍ଟାକି ତମେମାନେ ଇ ଭିଡ଼ିଓକେ ଦେଖଲା ପରେ ସେମାନେ ବି ଜାନବେ କ୍ୟାମେରା କେନ୍ତା ଆସିଥିଲା ଯେ। ତ ଇ ଭିଡ଼ିଓକେ ମୁଇଁ ବହୁତ ମେହନତରେ ବନେଇଛେଁ। ତ ଲାଇକ୍ ଆର୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବାଟା ନି ଭୁଲବାର, ସେୟାର କରବାଟା ବି ନି ଭୁଲବାର। ତ ଟାଟା, ବାଏ ବାଏ, ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓଥି ମିଲମା।